Analarımızdıń sózleri yadıńızda ma? Ay, mına botinkilerdi jıynasańız boladı ǵoy, mında qoya bermey. Ey, sizler hám bir, sizler. Oybay, mına kishkentay balam mına jaqta otır ǵoy, qaramaǵansız ǵoy hesh qaysıńız. Berman kel, súrt anaw-mınawdı, berman kel. Aybay, bir. Ya, ana boldı, júr kettik. Mınanı kim taslap qoyıptı jerge? Mınanı pálen somǵa satıp ap qoyıppan ǵoy men. Óliń bárińiz, jerińizge taslap ketip. Ey, bir. Sisli tovardan aldıq, qız, sisli tovardan. Mama, ana ruchka qayaqta? Awa, awa, awa. Mama, ey. A, keynen bardıq ǵoy bárimiz. Bay-bay, mınaw ele otır ma? Ay, mına kishkentay balaǵa úyretseńiz boladı ǵoy, erteń álipbe bayramı ǵoy. Muǵallimler soraydı ǵoy erteń. Ákeber qaǵazıńdı, ayt qáne taqmaǵıńdı. Meniń atım M hárip, metan degende kelemen, adamlardı kúttirip, túpiriklerin juttırıp, hállerin de qurttırıp, altıdan keyin jawılıp, ház eteyip men júremen. Óle qoysın, óle qoysın, saǵan-aq M degen hárip túse qoyǵan eken. Oy, keldim aqırı. Aqırı eristik ǵo. Brat, neshe somlıq quyayıq, brat? 10 mıńlıq boladı ǵo. Apasınıń qolında ósken bala razborkide. Ew! Sizler me maǵan sóylegen? Haq Qudaydan tapqırlar, qolıńız sınǵırlar. Ke! Men, he? Ne edi? Mınaw, he? Hásh, órmekiler! Quttay balaǵa kúshińiz jetti me? Oqlaw sınǵansha óltirip urayın ba apamnıń oqlawı menen? Ew, erkek bolsań azıraq erkek! Razgovorǵa keldiń be? Ke, kánekey kóremiz, ke! Meni ursań, qolıń sınıp qalǵay ilayım. Kempir otırıspaqtıń kruginan shıǵıp ketkeyseń. Bratishka, kóp sóylep jiberdiń sen. Ey, sampıldama! Ey, sampıldamasań-a! Kóp sóyley berme, házir murnıńdı bet qılaman. Óybey, kótek! Ne deydi mınaw? Apama aytıp beremen seni! Al, balam, oylasatın gáp pa? Al, apa, ayta ber. Erteń seni úylendiremiz. Úydiń turısı anaw, ya remont isletpediń, ya oboy baspadıń. Tap sol oboyǵa qarap turǵan joq shıǵar solar. Aw, qaraydı, erteń aytadı ǵoy, oboy joq eken úyinde dep. Qoya qoyınshı, tap sol qız oboyǵa qarap turǵan bolsa, úylenbey-aq qoyǵan bolsın. Ay. Sonday, Quday qálese, úsh-tórt aydan keyin toyımız boladı. Oybay, sonday ma? Awa. Neme, sizden bir nárse sorayjaq edim men. Aha. Neme, úyińizde oboy bar ma edi? Oboy? Yaq, oboy joq-aw. Onda siz benen birge bola almaymız. Ha? Sasha, Sashka, ayt etpe, давай, нормально isle. Andrey, ana neler, tovarlar túsirip al. Aǵa, qalaysız, jaqsı? Wa aleykum assalam. Jumısqa alasız ba dep kelip edim ǵoy men. Sol, mına stroitelniy qızıǵatın edim da. O, как раз подсобник kerek bolıp tur edi ózi. O, dokumentler saz, dokumentler saz. Úyińde oboy bar ma? Oboy joq, yaq. Ya, onda keshir al, inim. Sashka, davay, Sashka, Sashka, ayt etpe. Assalawma aleykum. Mashinaǵa tonirovka basıp jiberdiń be? Boldı, boldı. Úyińde oboyıń bar ma edi? Yaq, yaq, oboy joq al. Mashinańa tonirovka basqansha úyińe oboy baspaysań ba? Assalawma aleykum, aǵa. Wa aleykum, Begis, qalay? Meniń atımdı qayaqtan bilesiz? Ay, tómendegiler aytıp edi ǵoy, xosh xızmet. Mına oboy berińshi, úylerdi bir sıp-sulıw qılayınshı, jumıslarım hám júrispey atır. Boldı, bizlerde 4000 túrdegi oboylar bar. Arzan hám sapalı. Ягода малинка. Yaqshı, aǵa, onda kóp-kóp raxmet. Megaǵa da jap-jaqın eken zdaniyeńiz. Boptı, yaqshı al, kelip tur. Ey, ne qıldı, eplep pa? Awa, ketti. Boldı, молодец. Endi kim bar? Endi Gersotta turatın Mahmut degen jigit eken. Mahmut? Awa, úlgeriń, davay. Ey, endi men tonirovka satatın bolıp, men oynayman. Onda men stroitelniy bolayın.